Ata, silo aipé rongkam dung. Oi koi lakkok japak laktok, atai. Atai, silo rongkam dunépé nandangné. Nitom ungkon atai jaman né giyé bo né dei, atai. Gugamuk, Gugamuké. Gugamuk bilmuk do ngo yamném langkané. Yamném langgel ukum do ngo bojé dingko dungka. Ataiké gaan dém tattoném ataiké kahini ektangko duném pé wandangné, atai. Atai, nasok tatla dutopén, kapin gaan lenggeji. Atai, ngok kahini sém kélahin kéngap lamang. Nitompé mola sin adéło sin okkom mongap kamai pé, atai. Ngo atai kapikan kindan. Ngo 2021 sondok January 16 tarik do yamném langka. Yamném langgel atai kapikan no kindan. Lotu ipakka ngok yamné lanam dé, atai. Bíkké érangé goglíg langkul ngok gígakung. Gígekula bulukké érangé jaddo mila latum toku, atai. Ngo dokké ngo asin sé tekko kostol dung, atai. Ngo pilai mada lakum lakum ngo kolok gímílayen, ngo kumi mílayen. Ngo masuda upa atai, ngo bím lakodang ngo. Kabek kupa mele mutpet takkil da, atai, ngo. Ma kosom ngo takkidanye, ma kosom ngo takkidanye ngo bím. He atai, adém bulum mapakto, adém pinné dekko pirtibi sé dung kahini kané. Kadém bulum maha mapakto. Bator logot pani ku amna malu ta, atai. Nok légang ngo sindu malang, atai. Ngo konam ka abíko, atai. No sintayo. Ma, mut pé no adém bulum madanya ajjoko sin. Are, susal duda. Okko dun? Kono lokké makal adul yogdan. Gílendag loge loge konéng ajar ajar. No okkom madun, atai? Tani mumké sémpé kané dibo pare. Bulutu kinmang asin sém, adégaidan. Adém bulum mato, atai, gílangku kai.